Gas api baru ni. Mabuk, Bak, gua, mabuk nil Bak, gua ni. Lah, stop. Katanya stop. Petbang, ingat mah. Mengen belek pakai petbang, Bak, si uyo. Aduh, petbang Bak aja, umeak, nah. Aduh, umeak, umeak. Ada petbang. Hei, itu. Tuh, belakangnya. Dan umeak lah dia. Umeak. Kita yang lama ipe. Lah, umeak ku babi sapi da, umeak ku kasih. Umeak model hotel. Si ade unul liep, pernah pagi kene ciet, be nomor da umeak tu, nomor 12, nomor 30, baru kene nomor 30. Mak salah, ciet salah masuk, si o model umeak. Saya sini masuk tilai, semua. Coba kita tilai da, Bak, pakai tilai catar, zawan, iya lah, yang nunggu nak kebun. Iki ba model ba kena minyak awei o. Si kan, nah, si, nah, sabi, Bak, nak tebing, pas tilai. Coa minai da, Kak. Ai, coa pakai, coa minai da. Bak, o coa si pakai uli? Uno Mak nu da, uno Mak nu. Do'o, do'o lantai o, lantai. Ayo, kelas, ayo, Mak nu kakak, ya. Lah, kalau sama saya mulai, ko da coa cayo igai, Mak. Dia coa cayo terus lagi. Lah, do ba uku ba bisnis o, bisnis ku nak ada ku kape ku o, bisuk saya ada ku do'o, cuma 3 M, Bak. 3 miliar. Bak, kamu da. Amen sadie. Bak, kamu tam nai pun semua hati, Bak, marah, Bak, tu, mimi. Be gilo Bak yo. Bak yo. Nak kembali nak sadie, cak kembali kan? Cak nak sadie, wi. Awak. Ya, kue, ya. Ngawin rawan ni be. Pokok ni mabuk, ni apa Bang, ni apa ya? Maro ba kacang ni da. Gila, Bak. Kalau kembali, ya, terus itu aja. Lah, nam ku tidua, ade, Bak. Biaso ku tidua nak pondok. Lah, uku mau cari mono, Bak, arah itik, arah bebet, da bebet tu nak sadie. Bak, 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 Bak. Ya udah belek, o lak belek. Belek bae, malu aku, ya. Gila, Bak, bisa si belek. Gua pula lah pindah. Oh, ada, Bang, ada, Bang. Oh, ada, Bang. Bak, belek. Ya udah lah, belek yo, Bak. Tahu ni terbang, aku kena terbang, ada pesawat pribadi. Lah, punya tadi. Nah, gumin, siap. Kasih, nah. Dah. Orang. Iya. Kamu nak ambil dalam kota. Boleh. Tiba dia, Bak, samo motor, Bak, nam, nam, mana ojek online, ayo, ojek. Tun o seminggu ngeu. Di gunung mana, nasi. Lah, dua, dua. Orang Bak lo tidur. Bang, tidak ada. Nah, jual, lewat dia, lewat dia. Saya boleh, Bu. Lewat dia, lewat dia. Ada apa, Bang? Bak, Bak. Masa itu, Mak. Motor api yo, Kak, baru ni. Mileak? Lo kerja, mungkin nggak tahu. Kak, itu, saya mau kualat nabrak tuh. Kalau dia nyewa, Bak. Ya ampun, si Kokong cantik amat. Asal jual. Awak ngontrak lima besar. Pasal dah. Buku tak berat tahu. Si lima besar. Hah? Klasik, oh, ya. Dan hebat lah. Hah? Kalau bahasa apa itu? Iwak. Kayu, kayu. Makanya tak kuliah. Lihat, lihat. Dia sih kuliah. Mana kuliah, ada dah. Ndak dulu, tak. Woi, kau ya, kau. Jauh dari kau satu. Bang. Masuk. Lu lagi ngomong. Payo. Baru barang lagi. Lepot, no. Mana Bak? Wah. Ini dia cuma nak ujung. Belum mau nanya gitu. Baik, gua, Bak. Bila itu juga. Baru aku tinggal, kau ibadah. Bak itu, woi, Bang. Lah Bak tak tahu, ya, Bak. Bak, bagi ya, kerja banyak. Iya, apa yang bagi anda? Ayo, sih kan usah. Hei, Bu Lurah, cantik amat, kayak Cina deh. Emangnya Rio doang yang cantik? Emang, tetangga gue yang itu dari Cina, tapi nggak corona dia. Pakai galau kamu ya? Nggak ada kelapa kelau. Bak, woi Bak, pakai kerago, nak kemana dia ya? Salah ini teman lu, iya. Iya, iya. Usah, kriat-kriat. Udah meriwak pulo. Wah, gimana, Pak, Pak? Udah, Pak. Udah, Pak. Kena kilat, Pak. Ini kan dia baik, Pak. Mau balik, Pak. Pak, kena kilat, Pak. Bapak lihat. Oh, Pak. Yo, macam sikit, Pak. Pak, rekod ni, Pak, rekod dong. Baik, Pak. Yo coa selek. Dia tu, Pak, kau beli yang dong, kau. Weh. Ini uang mana ya? Labrak telacang, baik, labrak telacang. Goreng, goreng. Selek, ya, selek. Selek da. Eh, sayang, baru datang, sayang? Baru jemput Bapak. Bapak udah ke atas, ini adik saya nih. Ini siapa? Ini Oni. Ya, bukan begitu loh, laki-laki loh. Malu loh. Ini cewek loh, cantik loh. Bukan loh, dia tuh senang. Nggak bisa bahasa Indonesia, adiknya agak gagu bahasa Indonesia. Malu ya, Dek, ya, malu ya. Ada main liga. Saya mau mereka kok. Tuh kan disorakin beneran. Aku malu. Sorakin lagi, sorakin lagi. Ini bukan menunggu aku. Lama sih, Dek. Rumah dulu, ada oleh-oleh, sayang, dari itu, dari orang. Dari pesawat tadi. Nggak naik pesawat, bis. Adek mau naik pesawat. Aku pikir tadi kan biarin lihat itu laut kayak gini ya.